ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓮꓲ ꓜꓲ ꓐꓲ ꓠꓹ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓗꓴ ꓑꓳ ꓥ ꓟꓬ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓟ ꓙ ꓜꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓬꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓐ ꓡ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓬꓴ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓲ ꓬꓲꓼ ꓡꓯꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓜꓲ ꓐꓲ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓕꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓮ ꓟꓬ ꓶꓻ ꓶˍ ꓟ꓿ ꓮ ꓐꓶ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓔ ꓥ ꓢꓶ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓕꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓦ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓴ꓾ ꓛꓳꓼ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓔꓯ ꓢ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓐꓽ ꓢ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓥ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ꓾ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓥ꓾ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓥ꓾ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓥꓪ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓟꓴ꓿ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓪ ꓥꓳꓽ ꓣꓴ ꓫꓵꓽ ꓶꓹ ꓥꓳꓽ ꓣꓴ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓵ ꓶ ꓡ꓾ ꓬꓲ ꓵ ꓟ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓶꓹ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓯ ꓛꓳꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓮ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓮ ꓟꓬ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓛꓳꓼ ꓛꓲ ꓛꓳꓼ ꓵ ꓫꓵ ꓢ ꓵ ꓢ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓵ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓬ ꓵ ꓵ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓟꓴ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓖꓶ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓤ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿